কলমা তো বেগ্গুনে ফরে। ওয়াবি খদ্দে ইতারা ফরে, মৌদুদি খদ্দে ইতারা ফরে, রাফেজি খদ্দে ইতারা ফরে। ওয়াবি অলে কলমা আঁরাত্তুন শুদ্ধ গরি ফরে। কেন গরি ফরে? লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। ওয়াসাল্লাম। খেয়াল তো ন গরো, যে জবরিন খেয়াল গরিবার। ওয়াসাল্লাম। আকান উইন্যো না, ওয়াসাল্লাম। বেগ্গুন তোঁয়ারে কলমা ন ফরে বুলি কর, নবী ন মানে বুলি কর, নবীর কলমা তারা শুদ্ধ গরি ফরের দে। কলমা ফরি ফেইল্লে ইমানদার ন। কলমা ফরিয়েরে যদি ইমানদার অইতো, সংগ্রামর ফরে এই দেশর হিন্দু অলর অবস্থা খুব খারাপ আছিল, লুটপাট গরি নিয়ে গই দে। তো ইউনে দাড়িরে খামাইন ন ফারের দে, লাম দিয়ে, টুপি এগ্গো হত্তুন ফাড়া সরা তোয়াই লই, পাঞ্জাবি গাত দি মুসলমানর ঘাঁটার কাছে যাই, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ, আঁরে আল্লাহর ওয়াস্তে দুয়া খরাত দেও। এটা লেডা, ইতে মুসলমান অই গিয়ে নাকি? আমলে বড়, আমলে নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত, তসবিহ, তাহলিল, ঢিলা, কুলুব, আবা, কাবা, জুব্বা, ও মারে, যে আজারইল্যা মুলই, মনে দে ভিতরে বেহেস্তত্তুন ডুমারি আইবিলি। একবারে খোয়াইছে, দেখতে একবারে খোয়াইছে, ঠোঁড়ো একবারে বুলবুলির ঠোঁডর ঢইল্লা লাল গরি আইস্যে। কিন্তু আঁই কইর দে, ইবাত্তে আমল যেতিন থাকিব দে অক, ইতে কাফের। এহন এই এলাকার মানুষ, হরিণখাইনর মানুষ আল্লাহ গইজ্যে, হুজুর, জমাতত নামাজ ফরে, রোজা রাখে, এতাইল্লা এবাদত গরের দে ইবারে অনে কাফের কেনে কইলেন? আঁই হদ্দে, হ্যাঁ, জ্বর চেক গরিবেল্লাই মিটার অগ্গো ন আছে? এডে গলাই দিয়েরে খতক্ষণ বাদে নিয়ালাইয়েরে ঝার মারি, ও 102 ডিগ্রি। মিটারে বাতাইলে না বাতায়। সুন্নি আলেম অলত্তে এন কতগ্গুন মিটার আছে, এনে গলাই দিলে কেরকেরাই মাতি উডে, মুলই না রে মুলই না, বাটোয়ার রে বাটোয়ার। জাহান্নামী অলর আলামত হইয়ে দে চাইরদিন্না নাই, চাল্লিশা নাই, চাইরদিন্না নাই, চাল্লিশা নাই, চাইয়ালুডি নাই, ছমাসি নাই, বছরি নাই, নাই, আল্লাহু রব্বি মোহাম্মদ নবী নাই, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, মানুষ কেন আছিল, ভালা আছিল, ইয়ান নাই, খবর তলকিন নাই, খবর জিয়ারত নাই। এইল্লা খইন্না আছে না নাই? এই বেগ্গুন মুনাফেক, ইয়ুন সুরত লইয়েরে মুলই শাফর, আঁরারে দুখ দের দে। বড় গরি খও নাউজুবিল্লাহ। আজিয়া এই যে জানাজা ফরিয়েও যে বেয়াদবি শুরু গইজ্যে, বেয়াগ্গুনে এক্কানা জিয়ারত গরাইয়ে, জিয়ারত গরাইয়ে যে তুঁই মুলই শাব মুনাজাত দিয়্যে, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, অবুক, ইতারা বলা বক্কর অরার ফান গরে। আরে অডা, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই দে তুই খন কিতাবত ফাইয়স দে? হ্যাঁ, ইয়ান আঁরাত্তুন শিখি যাবি দে। তোরাত্তে খন এলম নাই, তোরা বাংলা বই ফরোদ্দে, গরু অইন্যর গুরা। আর আঁরা জামিয়াত্তুন ডাবল টাইটেল পাস গরি বাইরইয়ি দে। খদ্দে জানাজার নামাজ ফইজ্যো দে যে খাতারত, এ খাতারত তোঁয়ারা দোয়া ন গইজ্যো। কিয়া? খদ্দে দোয়ার উর দোয়া গইল্যে এন এক্কানা সোন্দর ন। যেন আঁই কইর দে, অনে ওয়াবি জানাজার ফরে মুনাজাত দিন ন ফারে দে, ইতারে বাতর দাওয়াত দিলে এক্কান তরকারি দিয়েরে আর ন আইন্যো। দিলে দিয়ে উদা সাথ ডাইল গরি, আর আইন্যে হনঅ, আর আইন্যে হনঅ। খতর দান, অবুক, তুই এক তরকারি দিয়া খাইন ন ফারর, এক সাথ খানা আর আরো চঅর। মুনাজাত বারবার গইল্যে তোত্তে এনগরি খারাপ খালা গিয়ে খ? মুনাফেকর খবরও জিয়ারত ন গরিবা, মুনাফেকর জানাজাও ন ফরিবা। তইলে আঁরাত্তুন বহুত জনে যায় জানাজা ফইত্তো। কিরে বা, ইতারা তো আরা বছর মিলাদুন্নবীর বিরুদ্ধে গইজ্যে, তুই গেলি কা? কেন গইজ্যুম, আঁর খালতা ভাই। বেডি গম আর দে আর তার শচ্য চিনি দিলে ফোয়া অইতো ন। কেন গইজ্যুম, মামাত ভাই? হারাম, মুনাফেকর জানাজা ফরন। মরিলে ইন্না লিল্লাহি ন খইবা, জানা যাইতে দুশমনে রসুল। পাবলিসিটিও, ইন্না লিল্লাহি ন খইবা। মরিলে ইন্না লিল্লাহি ন খইবা। খবরদার, ইতারা মেজান দিলে ন খাইবা। আঁরার তো বহুত জনে মেজান খাইতো যার দে ন আছে না? তোবা, তোবা। তোবা গরন ফরিবো, কলব জিন্দা অইয়ে দে ইয়ান মরি যাইবো গই দুশমনে রসুলর মেজান খাইলে। আল্লাহ পাক আঁরা বেগ্গুনরে বুঝিবেল্লাই তৌফিক দান গরুক, আমিন খও। কলমা ফরিলে ইমানদার ন। ইমানর ডেফিনেশন তিন্নান। একখান অইয়ে দে কলমা ফরন, ইকরারু বিল লিসান, জবানে কলমা ফরি দন। মানে আঁই স্বীকৃতি দিলাম দে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইবা আল্লাহর প্রেরিত রসুল। ইয়ান আঁর জবানে স্বীকৃতি দি। খঅ তো, 2 নম্বর কী? খঅ তো, তাসদিক বিল জানান। অর্থাৎ আল্লাহর নবীরে আল্লাহয় দুনিয়াত ফাডাইবার সমত যেতেক্কান আধ্যাত্মিক ক্ষমতা দিয়ে, আধ্যাত্মিক ক্ষমতা, মোজেজা, বেক্কিনরে আঁই বিশ্বাস গরিয়েরে কলবর ভিতরে জাগা দিলাম। সুবহানাল্লাহ। ইয়ানরে হদ্দে তাসদিক বিল জানান, তাসদিক বিল জানান। আঁর কলবর ভিতরে আঁই বিশ্বাস গইল্লাম, আল্লাহয় নবীরে যিন দিয়ে বেগ্গিন সত্য, আঁই বিশ্বাস গইল্লাম। হদ্দে ইমানদার অই গিয়ে। ইয়া কী অই গিয়ে? কলমা ফরিলে আর কলমারে বিশ্বাস গরিলে কী অই যায়? ইমানদার, ইমানদার অই যায়। তবে ফরিপূর্ণ ন অয় আইজো, আরেক্কান আছে। হয় দে ইয়ান কি? আমলে বিল আরকান। আজান দিলে নামাজ ফরো। আজান দিলে, আজানর আগে নঅ। আজান দিলে নামাজ ফরো। চান উলিলে রোজা রাখো। টিঁয়া ফইসা তাইলে হজ গরো। বেশি তাকিলে জকাত দও। তইলে ইন অইল দে আমল, ইন অইল দে কি রে বা? আবার হঅ ইন কি? তইলে উন্দি ইমানও আছে, ইন্দি আমলও আছে। ইমান এবং আমল যেতে দুনুয়ান ফা গিয়ে, ইবারে হয় দে মোমেনে কামেল। ফরিফূর্ণ ইমানদার, মোমেনে কামেল। ইক্কা খেয়াল গইজ্জো? মোমেনে কামেল। ইন জরুরি হতা। আচ্ছা, আর উগ্গুয়া মানুষ নবির কলমাও ফরে, নবিরে বিশ্বাসও গরে। এহন কি আঁডা বাজারে নবির বিরুদ্ধে হইলে গদা লইতো যাই গই। তইলে ইবার তো নবির মহব্বত বেশি আছে দে না? হয় দে ইবে ইমানদার অই গিয়ে। কিন্তু ইবে আজান দিলে নোয়াজ নঅ ফরে। নবির মহব্বত তালুদ্দু আছে। বিশ্বাসও গরে নবিরে। কিন্তু ইবে আজান দিলে কি নঅ ফরে? নোয়াজ নঅ ফরে। চা দোয়ানত বই তাকে। চাট্টো বই তাকে। ইবে রোজা চান উলিলে রোজা নঅ রাকে। ইবে টিঁয়া ফইসা তাইলে হজও নঅ গরে, জকাত নঅ দে। হয় দে ইবার কি হুকুম হুজুর শরিয়তত? হয় দে হ্যাঁ, ইবে অইয়ে দে মোমেনে ফাসেক। হঅ না, মোমেনে ফাসেক কিয়া? ইবে যেন হাদিস শরিফত আছে, قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، من ترك صلاة متعمدا فقد كفر. হয় দে হনিক্কা যদি ইচ্ছা গরি নামাজ তরক গরে, কুফরি অইবো। তই বাইনে সতরর লেকার দে নঅ, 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 কুফরি অইতো নঅ। কাফের অইলে তুই মেনত্তুন বারি যাইবো। আই ফাসাকা, আই ফাসাকা, ফাসেক অইবো দে। নোয়াজ নঅ ফরিলে ফাসেক। হঅ না, নোয়াজ নঅ ফরিলে কি? বেনোয়াজি ইবে ফাসেক। বেরোজাইজ্জা ইবে ফাসেক। হজ নঅ গরে দে ইবে ফাসেক। এই জকাত নঅ দে দে ইবে ফাসেক। তঅ মোমেনর লিস্টত নাম আছে। ইবারে হয় দে মোমেনে ফাসেক। ইমান, তঅ ইমানদারর বুতুরে নাম আছে। নোয়াজ নঅ ফইল্লেও, রোজা নঅ রাকিলেও, আলসি গরি, আবার ইনছা গরি নঅ। যদি ইনছা গইজ্জে দে কাফের অই যিবো গই। আলসি গরি নোয়াজ নঅ ফরে, রোজা নঅ রাকে। কিন্তু নবিরে বিশ্বাস গরে, নবির কলমা ফরে। হয় দে ইবে মোমেনর লিস্টত আইজো নাম আছে, ইবারে হইবো দে মোমেনে ফাসেক। যিবের ইমানও আছে, আমলও আছে, ইবে মোমেনে কামেল। হয় দে আচ্ছা, আর উগ্গুয়াত্তে আমলে, তই কোরআন শরিফর শুরুর দিত্তুন উগ্গুয়া আয়াত ফইজ্জি। ومن الناس من يقول آمنا بالله. হদুন মানুষ আল্লাহর হাছে যাইয়েরে ফরিয়াদ গরের দে, "ও হোদা, আঁরা অনর উয়রে ইমান আন্যি।" তই وباليوم الآخر, আঁরা আখেরাতর উয়রে ইমান আন্যি। তে এইল্লা যেত্তে হইয়ে, আল্লাত্তু খুশি অন দরকার নঅ? আল্লাহ ফেরেশানি অইয়েরে হঅর দে, وما هم بمؤمنين. তোরা কেয়া ইমানদার নঅ। বেগ্গুন বেইমান, বেগ্গুন বেইমান, বেগ্গুন বেইমান। কিরে ওয়া? আল্লার উয়রে ইমান আনিল, আখেরাতর উয়রে ইমান আনিল। তও কা বেইমান হইল? তইলে বুঝা যার দে তারার ইমান আনন শুদ্ধ নঅ অইয়ে। তারার ইমান আনন কি নঅ অইয়ে? শুদ্ধ নঅ অইল কিয়া? তারা আল্লারেও বাদ নঅ দে, আখেরাতরেও বাদ নঅ দে। মাজেদি বাদ দিয়ে দে রসুলরে। তারা বাদ দিয়ে দে হারে? তই নবিরে বাদ দিলে ইমান অইবো না? হারন নবি অইল দে ইমান, আর আঁরা যারা নবির উয়রে ইমান আন্যি, আঁরা অইল দে মোমেন। তই নবি বাদ দিলে ইমান অইবো না? চাই লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ 1 কুটি বার কইলে ইমানদার অইতে অইতো নঅ। একবার যুদি কই ফেলায়, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, ইমানদার অই গিয়ে। ইন বুঝন ফরিবো। তই না বলে, হুজুর, এই কলমাদারর হাছে বলে আজরাইল আইবো দে কি সুন্দর নুরানি সুরত লইয়েরে। তই বলে চোখ ফাগাতে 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 একবারে মেলিবের জাগা থাইকতো নঅ। এন টাইমত আজরাইলে এই সোন্দর উগ্গুয়া ফুল আনিবো, বেহেস্তি ফুল, বেহেস্তত্তুন উগ্গুয়া ফুল আনিবো। এই ইমানদারর চোগর দি ফুলুয়া আঁডাই নেতে জানান বলে ফুলর বুতুর গরি যাইবো গই। ইমানদারর জান যাইবো দে ফুলর বুতুর গরি চোগদি। হোন্দি যাইবো দে? চোগদি, ফুলর বুতুর গরি। তঅ এহন মারা গেল, আঁরা হইর দে ইবা যে জেঁতা ফাল্লা, চোখ খোলা রইয়ে। এই ইবার 15 মিনিট আগে জান গেইয়ে গই। আঁরার করণীয় ইদা বলে চোক্কুন হাডাই দঅন, আত্তিন সুজা গরি দঅন। জাইম্মান এক্কানা দরো গরি বাঁধি দঅন, মেলি নঅ যাইবার লাই। সোন্দর গরি ঠেংগিনরে সিধা গরি অঁলু অঁলু বাঁধি দঅন। এনে আঁরার করণীয়, ঠিক না বেঠিক কঅ? আচ্ছা। জানাজা ফড়াইলাম, গোসল দিয়াইলাম, জানাজা ফড়াইলাম, দফন গরিলাম। দফন গরিয়েরে যেত্তে আই গেইয়ি 40 কদম, ফেরেস্তা দুয়া আইস্যি। ملكتان أسودان أزرقان، দুয়া ফেরেস্তা আইস্যি দে, ভয়ানক ফেরেস্তা। এগুনে ফুছার লইলি, "من ربك؟" ইবে জোয়াব দি ফেলাইয়ে দে, "الله ربي." "ومن نبيك؟" "محمد نبيي." অনরা মইয়তরে লই যাইতেন হঅ না ন হঅ? الله ربي، আবার হঅ الله ربي. হ্যাঁ, এইটা হঅ না ন হঅ? এই ফুছার লইবো দে, কবরত ফুছার লইবো দে, "من ربك؟" "الله ربي." "ومن نبيك؟" "محمد نبيي." "وما دينك؟" "ديني الإسلام." ফাস গরি ফেলি। এ কি গরি ফেলি? ফাস গইজ্যে, মত্তর আঁর নবী হঅদ্দে, ফাস গইজ্যে, দি দিয়্যুন না। আঁর উম্মতরে কি রেজাল্ট দিবি, দি ফেলা চাই, আঁর সাম্মে দিবি দে রেজাল্ট, আঁই যাইলি গই ন দিবি। তখন একদল ফেরেস্তা আইস্যি, আইয়ারে কবর ইবেরে মোডা গরের, 70 ذراعا واسعا. কবর ইবেরে মোডা গইত্তে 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 70 গজ মোডা গরি ফেলি। ইক্কা 70 গজ, ইক্কা 70 গজ। 40 হাত বাই 40 হাত। এই দেশর হনঅ ডঁর মাইনষর ঘরঅ এত্তর নাই, ঠিক না বেঠিক? 40 হাত বাই 40 হাত। আরেক দল ফেরেস্তা আইয়েরে কি গরের? يفرشون من الجنة. জন্নতর বিছানা গরি দের, জন্নতর বিছানা গরিলে, তার মানে জন্নতর তলা যেডিল্লা, মোমেনর কবরর তলাও এডিল্লা। হঅ, يفرشون من الجنة. আঁই এদিন ক্লাসত ফড়াই দে, ইয়াল্লাতিন তাজা তাজা মনত আছে দে। জন্নতর ফোশাক বিছানা গরি দিল, হঅদ্দে জন্নতর তলা যেডিল্লা, মোমেনর কবরর তলাও এডিল্লা। তারফর কি গরিব? হঅদ্দে এবেলা ইবেরে জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দেও। ويلبسون من الجنة، জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দিল মইয়ত ইবেরে। এবে তাজ্জিদ্দে ফোশাক ফিঁদাই দিয়েরে এবেলা হঅদ্দে, بابان مفتوحان من الجنة، জন্নতত্তুন দুইয়ান দরজা খুলি দিয়ে দে, কবর অলা খুশবু বু বু গরের, এই দরজাদি উডিলি বেয়েস্ত, আবার এই দরজাদি দুঁরি আইলি কবর, চিনিত ন ফারদ্দে কবর হুন্নান বেয়েস্ত হুন্নান, ডাইরেক্ট কবর আদ্দে বেয়েস্ত বরাবর গেইয়ে। উগ্গো মানুষ মারা যাইতে বদকার। দুনিয়াত আছিল দে বদকার, কবরত দি ফেলাইলাম দে বদকার। খালি কিয়ামতর মাঠত উডিব দে নেককারর কাতারত। তো ফেরেস্তা অলে হিংসা গরের। অ খোদা, মানুষ ইবে বদকার আছিল। ইবে আজিয়া নেককারর কাতারত কেনে আইস্যে? হঅদ্দে কেনে আইস্যে ন জানো? ইবে আইস্যে দে, ইবের ফোলা ফাঁচ ওয়াক্ত নামাজ ফইজ্যে দে, আঁরে কি হইয়ে? اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالدا. আল্লাহ, তুই আঁর হইলজার টুঁরা মা-বাফরে, দাদা-দাদিরে মাফ গরি দে হই দোয়া গইজ্যি। তই? হঅদ্দে যেত্তে রমজান আইস্যে, ঘরত ফিতরা আছে দে 10উয়া, বাইর গরি দিয়ে দে 15উয়া। ক্যা? উগ্গো আঁর বাবার লাই, উগ্গো আঁর মার লাই, উগ্গো আঁর দাদার লাই, উগ্গো আঁর দাদির লাই। হঅদ্দে ফত্যেক বছর উগ্গো ফিতরা বাইর গরি দিয়ে দে, সোয়াব ইন ইবের একাউন্টত জইম্যি। সোয়াব ইন ইবের একাউন্টত জইম্যি। তো কেনে? হঅদ্দে কোরবান আইলে গোডা গরু দি কোরবান গইত্তে, উগ্গো গরুর সাত শরিক, ইতারা জামাই-বউ দুই শরিক দিয়নর ফরে ফাঁচ শরিক দেওয়া অইয়্যি, এডে উগ্গো আঁর দাদার লাই, উগ্গো আঁর দাদির লাই, উগ্গো আঁর বাবার লাই, উগ্গো আঁর মার লাই। হঅদ্দে ফত্যেক বছর উগ্গো কোরবানির শরিক দিয়ে দে, সোয়াব ইন ইবের একাউন্টত জইম্যি। তই মসইদর চান্দা খুঁজের, হুজুর, আঁই 20 বস্তা, ফাঁচ বস্তা আঁর দাদার লাই, আঁর দাদির লাই আর ফাঁচ বস্তা, আঁর মার লাই ফাঁচ বস্তা, আঁর বাবার লাই, 20 বস্তা। এই 20 বস্তার সোয়াব ইন ইতার একাউন্টত জইম্যে, বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। হঅদ্দে এইভাবে অলি ওয়ারিশর ফক্ষত্তুন সোয়াব দেতে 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 একাউন্ট যেত্তে ফিলাপ গেইয়ে গই, আল্লাহ আস্তে গরি ট্রান্সফার গরি দিয়ে দে, তুই নেককারর কাতারত যা গই। তইলে তো ফোয়া-ছা রাখি যন ফরে। وولد صالح يدعو له. নেককার ফোয়া রাখি গেলে মা-বাফর লাই দোয়া গরে। নেককার ফোয়া রাখি গেলে মা-বাফর লাই দোয়া গরে। তো নেককার ফোয়া ন রাখি, অনরা তো বিয়াগ্গুন ইস্কুলত গলাই দঅর। ইস্কুলত গইল্লে দে বিয়াগ্গুনে কি খোদার ডর থাইব না? খোদার ডর থাইব দে আলেম অলত্তে। إنما يخشى الله من عباده العلماء. উগ্গো আলেম, তোঁয়ার চোগত যেডিল্লা খারাপ অইব। ইবা এশার নামাজ ফড়ি ঘুম যাই, ঘুম যাইলে ছটফট ছটফট গরিব। নোয়াজ ন ফড়ি, এশার নোয়াজ ন ফড়ি। উডি আবার অজু কালাম, মানে এশা ফইজ্যে, তঅ শান্তি ঘুম আইস্যে। উগ্গো বাংলাতে শুক্রবার যাইয়া রাইত দিব যদি ইতা গিয়ে গই, নোয়াজর খবর আছে না? হানুকে তো খোদার ডর আছে। অবুক, নমাজ বুলি কি অবস্থা অইব? খোদার ডর আছে। আর উইবাত্তে তো ডর ইয়ান নাই। মাইনষে ফরত দিইতে অফরত দে। এলম দিয়েরে ফারে না। এতার লাই এই নেককার ফোয়াছা রাখি গেলে মা বাবার লাই দোয়া গরে। আর এইউন, ইউনোর দোয়া দিবার হাম ফইত্তো ন, ইউনোর উসিলে দিবার হাম ফরিবো দে। আঁরার আল্লামা নুরুচ্ছফা নঈমী সাহেব হুজুর, গোস্তির মৌলবী সাহেব ইন্তেকাল ফরমাইয়ে। জামিয়ার প্রিন্সিপাল আছিল এক সময়, মাওলানা ওয়াকারুদ্দিন সাহেব হুজুরের ফরে। তো নুরুচ্ছফা নঈমী সাহেব হুজুর জানাজাত আইস্যে, হতবার জানাজাত আইলি। কিয়ারে দিবার লাই আইবে, কিয়ারত্তুন লইবার লাই আইবে। হয় কেন, হয়তো মইয়ত যদি যারা আইস্যি তারাত্তুন নিরস অইয়ে দে অয়, তইলে আঁরা বেগ্গুনর দ্বারা মইয়ত ইবা ফার অই যাইবো গই। আর যদি মইয়ত বেশি সরস অইয়ে দে অয়, ইবার উসিলে আঁরার গুনাহ মাফ অই যাইবো গই। অনরা কথা খেয়াল গইজ্জন না? এতার লাই কেয়ারত্তুন লইবার লাই যাইবে, কেয়ারে দিবার লাই যাইবে। হ্যাঁ, দিবার লাই যাইবে। আজিয়া শেরে বাংলা কেবলায়ে কাবা ওয়াইজ গইত্তে গিয়ে দে সানি কোন খাঁর মসজিদ। নাম উইন্ন তো সানি কোন খাঁর? ওই নোয়াপাড়া পথেরহাট দইন দি 1 মাইল গেলে আজি গম্বুজ আছে। অনারা ইয়ানর মানে বয়স অইয়ে, 250-300 বছর বয়স অইয়ে। ইয়েরে হুজুর, শেরে বাংলা হুজুর ওয়াজ গইত্তে গিয়ে। তো শেরে বাংলা হুজুর ওয়াজ গইত্তে গেলে সাতকানিয়ার মুলুই যায়। খাতা কলম লইয়েরে যায়, হুজুরে হত্তুন হত্তুন হর লিখিবার লাই। হ্যাঁ। তো ভাত খাইতো বইস্যে, আর মুলুই গই ভাত তরকারি তুলি দের। হুজুর ফেরেশান। হারন হুজুর উরগুমা মানুষ, এদ্দুয়া ভাত খায়। যিয়েত্তুন মনে হয় লইয়েরে খাইবো। ইতে একবারে বেগ্গিন তুলি দের। হুজুরর যেত্তে ফেরেশানি দেইক্যে, গিরস আছিল যে বাতা মুয়া মিক্যে, গিরস। গিরস তো হদে, "হুজুর, আঁই এক্কান বেয়াদবি গরিত যাইয়ুম না?" হদে, "বা, কি গরিবে গরি ফেলো।" শেরে বাংলা হুজুর বুইজ্জু, গালর আগ রইলে হুজুর অলা যাইতো গই। "বা, কি গরিবে গরি ফেলো।" হদে, "হুজুর, অনরে যিবা তরকারি তুলি দের, লই দের, ইবা আঁরার মসজিদর ইমাম। তো এহন এই ব্যক্তি সুন্নি না মুন্নি, আঁরা ধরিত ন ফারি, ইবা অক্কল চালানোর বড় ফথা। অনে আজিয়া এক্কা ধরি দও।" শেরে বাংলা হুজুরে বাঘে গরু দেইক্যে ফান, "হেই, মুলুই, উঠ, উঠ।" থিয়াইয়ে। "আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান হইবিলা? হইবিলা, আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান?" ইবে বলে, "নে, নে, নে, কাফের।" হদে আফিন বিহারি কিতাব চোর ধরা খাইয়ে রে, ধরা খাইয়ে, আফিন বিহারি কিতাব চোর। ইতা আরো সুলুসু বুসু গরি তরকারি লই দের, তোরে ভাতুন তুলি লই দের। শেরে বাংলা হুজুরে ইয়া ধরি ফেলাইয়ে না? আর কেউ ধরিত যাইয়ে না? আঁরা এদিক্কে ডেইলি হত ধরিত ফারি। ইমানত্তুন বড় সম্পদ আর কিছু আছে? অইছে ন মাতে? এডে আজি বুড়া অইয়ি কেত্তে 70 বছর, 80 বছর অইয়ি তো। তো ইয়ানে ইয়া অলর গেইয়ে গই, কাম খরচ গরির ন ফারে। ওই মসদর বিড়ে ইয়ার ঘর থাকে। তো মসদর বিড়ে বুড়া বেগ্গুন এক্কানত অইলে হয় দে, ভাই, তুঁই আঁই হরিণখাইনত জন্মগ্রহণ গইজ্জি। হয় দে ভাই, রথ বলা আরাই ফেলাই, জোশ কিয়া তুই গেইয়ে গই। এহন এক্কানা দোয়া গরিবে দে, ইমানান লইয়েরে যাইবার লাই। ঠিক নে? ধরো আর নমতা আর কিছু। এহন এক্কানা দোয়া গরিবে দে, কি লই যাইবার লাই? কে আইবে তো ন কইলি, আঁই 10 দোন সম্পত্তির মালিক, আঁই 5 দোন আঁর ফোয়াছারে দি ফেলাইয়ুম, আর 5 দোন আঁই এক্কানা দলামোচা গরি কবরত নিত ফারি ফান দোয়া গইজ্জু। এন কইয়ে কেউ? কেউ এডিল্লে কইয়ে না? আচ্ছা, আঁরার ইবার শিমুল ভাই তো চিনন অনরা। আঁরার কেডিএস খলিল সঅর ভাগিনে। খলিল সঅরত্তুন বড় দৌলত অলা ইন্দিত আর নাই। কেন রে? আচ্ছা, ইবে কোনোদিন হইত ফারিবো না, অ ভাইরে, তোরা ঘরগিন লই যাইস, আরগিন বেগ্গিন দলামোচা গরি আঁর কবরত ঘলাই দিস। ফারিবো না? ফারিবো না? ফাইত্তো ন। তইলে ইমানান লই যাইবো দে, ইমানত্তুন বড় দৌলত পৃথিবীত আর কিছু নাই। ইমানদার যেত্তে মারা যায়, যে কাতারত জানাজা ফইজ্জু, এ কাতারত দোয়া ন গইজ্জু। কিয়া? জানাজা ইবেও দোয়া, জানাজা ইবে নমাজ ন। এডে রুকু আছে না? এডে সইদা আছে না? এডেও দোয়া গইজ্জি দে, কি কই দে? হ্যাঁ? এডেও দোয়া গইজ্জি দে, আল্লাহ, এ মইয়তরে তুঁই মাফ গরি দিও, ইন কই দে। আদ্দোয়াউ লিহাজাল মাইয়তে। হয় তো ইবেও দোয়া। তো দোয়ার দোয়া ন গরিবে, কি গরিবে? কাতার ভাঙ্গি ফেলাইবে। ভাঙ্গি মইয়তরে গোল গরি থিয়াই একবার সূরা ফাতিহা, তিনবার কুলহু আল্লাহ শরীফ বিসমিল্লাহর সাথে আদায় গরিবে, তিনবার দরুদ শরীফ আদায় গরিবে। তখন হয় যে একজনের পক্ষত্তুন এক খতম কোরআন আদায় অইয়ে। তইলে 1000 মানুষ যদি আসি তো 1000 খতম কোরআন অইয়ে না ন অয়? এবারে দহন করিব। তো লম্বা করি মুনাজাত গল। আল্লাহ, এবেলা নাম ধরি হইবে, আল্লাহ, আব্দুল জব্বারের বেটা আবুল কাশেম, শীত করে লিয়ে না কেন? আব্দুল জব্বারের বেটা আবুল কাশেম আজি আঁরাত্তুন বিদায় লইয়েরে যারগুই। আল্লাহ রে, ইবা আত্যে বেলা জোয়ার আসি তো কাম অনে গরি দেও। কে কইরুনো? আল্লাহ, ইবা আঁরাত্তুন বিদায় লইয়েরে যারগুই। আল্লাহ রে, 1000 মানুষ জানাজা ফইজ্যি, 1000 খতম কোরআন শরীফ আদায় অইয়্যে। আল্লাহ, তুঁই সওয়াব ইবার রুহ পাকত ফোঁছাই দঅ। আল্লাহ, তুঁই ইবারে খবরত গেলে আঁর নবীরে চিনিবার লাই তৌফিক দান গরি দঅ। আমিন হঅন। আল্লাহ, ইবারে হবরর মইধ্যে সওয়াল জবাব আসান গরি দিয়ো। আল্লাহ, ইবারে হবরর মইধ্যে জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দিয়ো। ইবারে জন্নতর বিছানা গরি দিয়ো। ইন হঅন কি মানা না? ইন হঅন মানা না? এডিল্লা উগ্গ্যুয়া মানুষ আছিল, ইবার নাম আব্দুল্লাহ ইবনে উবাই ইবনে সুলুল, মদিনা শরীফর এক নম্বর মুনাফিক। 1000 সৈন্য লইয়েরে রসুল, 3000 সৈন্য লই যুদ্ধ গইত্যো যার ওহদত। ফঁতত গিয়ে তে 300 লইয়েরে যুদ্ধ গিয়ে। 300 লইয়েরে নবীর পিছেত্তুন সরি গিয়ে। ইয়া নবীরে কষ্ট দিয়ে না ন দে? 300 লইয়েরে সরি যঅন মানে নবীরে কষ্ট দেন না? আর আধা ফঁতত। বারবার নবীর সৈন্যরে মাইত্যু চার। হুজুরে কদে, বা, টার পাই, ইতে মুনাফেক, ইতে খাত্তুন বোঁদা গলুই। ইতে আঁরা মদিনা শরীফ কইলে আঁই ইতারে বাদ দিয়েরে রাইখতাম। ফঁতত আনি ইতে আঁরারে কষ্ট দেদ্দে, ইতে খাত্তুন বোঁদা টোন্দা খাইয়্যি। কদে, বা চলো, আঁরা 700 লইয়েরে যাইগই। আল্লাহ যদি আঁরার ওয়ারে থাকে, 700 লইয়েরেও বিজয় লাভ গইজ্যুম। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। এ মুনাফেক হুজুরর বদদোয়া লাগি গিয়ে দে। ও শান্তির আড়নি দি যায়। ফরি উগ্গো ইন্দি, উগ্গো ইন্দি, উগ্গো ইন্দি, খঅর, ছোর অবাজি, বেয়াগ্গিন খুলি ফেলাইলে ফাঁচাইজ্যে জোর মারি এক বাইরিবু, এতাইন খঅর। খঅর বেশ ফিন্দিলে বুজুর্গ হয়ে যেত। আস্তাগফিরুল্লাহ। ওয়াইজ গত্তে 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 মানুষ জমা ফেলিয়ে। শেষে দেখা দে বা, এক কথা খেয়াল রাইক্যো, রসুল সশরীরে মেরাজ ন যায়। স্বপনত গিয়ে দে, স্বপনত। মারি দিয়ে না বলে গোড়া বেড়াই। আচ্ছা। আরেক জাগাদি গেই ওয়াইজ গত্তে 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 মানুষ জমা ফেলিয়ে। হদে, বা, কথাখান খেয়াল রাইক্যো, নবী নূর নঅ, নবী মেডি। আরেক জাগাত গিয়ে ওয়াইজ করতে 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 মানুষ জমা ফেলিয়ে। হদে, বা, নবীয়ে গায়েব ন জানে, গায়েব জানিলে শিরিক অইব। আরেক জাগাত গিয়ে ওয়াইজ করতে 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 একবারে মানুষ জমা ফেলিয়ে। শেষে হদে, বা, রসুল আঁরার ডইল্যা মানুষ, আডত গিয়ে, আডত গিয়ে, গিয়ে গেছে, শাদি গেছে, ও ইয়ে যাও, ইয়ে। তাহলে ইন বেগ্গিন মুনাফিক কি না? মুনাফিক কি না? অবাজি, হঠাৎ গরি তে মরি গেই। মরি গেইয়্যে। আর আল্লাহর মর্জি, তার ফোয়া আছিল চারগো ফাঁচগো, বেগ্গুন রসুলর সাহাবা, বেগ্গুন নবীর সাহাবা। ইতারা দুঁরি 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 আইস্যি, ইয়া রসুলুল্লাহ, এক্কান খুশির খবর আছে। কি? কি খান অবো? হুজুর, আঁরার মুনাফিকে মরি গিয়ে। খোঁজ জাননি? হুজুর, আঁরার মুনাফিকে মরি গিয়ে। তো হদ, কানে অবো? হদ, হুজুর, ফতোয়া তো আল্লাহ দি ফেলিয়ে। হইলে দিয়ে, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. মুনাফিকর জাগা জাহান্নামর নিম্নস্তরে। মুনাফিকর জাগা হড়ে? জাহান্নামর নিম্নস্তরে। তো হুজুর গুরা গুরা আসের। হদ, ফল তো শাস্তি দিবে লাগে, তো দণ্ড করে। তো হদ, হুজুর, আঁরার মুনাফিক্কেত্তে আজিবর জন্য বেহেস্ত যাইবার এক্কান রাস্তা আছে। হদে, বা, ইয়ান হন্নান হোছাই? হদে, ইয়ান অইয়্যে দে, আল্লাহর মাহবুব নবী যুদি আঁরার মুনাফিক্যের জানাজাত ফরি দে, আঁরার মুনাফিক্যেরে যুদি কিনে আলে দিলে মাফ গরি দে, তইলে আজি আবার বেহেস্ত। হুজুর ন মাতি থেকে খঅর ফিন্দের। তো খঅর ফিন্দের দে, ইতারা মনত গর দে, হুজুর জানাজাত যাইব। খঅর ফিন্দি ভারী, 10-12 হেগি। ফিছদি আছিল সৈয়দনা ওমর ইবনুল খাত্তাব রাদিয়াল্লাহু তাআলা, খলিফাতুল মুসলিমিন। ইবা আতিক্যে গুজরি হাঁদি উইট্যে, খোদা, খোদা রে, এই মুনাফিকে কঠিন মুনাফিকি গইজ্যে, তোঁয়ার নবীও জানে, তুঁইও জানো। ইয়ার ফরও আজিয়া তোঁয়ার নবী যার দে, ইবার জানাজা ফরিবার লাই। আল্লাহ, তোঁয়ার নবীরে সাম্য দিতে মানা গইজ্যোম দে, এত ক্ষমতা তাঁত্তে নাই, ইয়ান বেয়াদবি অইবু। আল্লাহ রে, নবী যদি আজিয়া জানাজা ফরি ফেলেদে অয়, কেয়ামত ফর্যন্ত মুনাফেকর জানাজা ফরনান আজিয়া আঁর লাই সুন্নতে রসুল যিবু গই। ও আল্লাহ, ও আল্লাহ, তোঁর কাছে ফরিয়াদ গরি দে। আল্লাহ, যিয়ান হক ইয়ান এক্কানা জাহির গরি দঅ না। আঁর নবী জানাজা ফরাইলে কী অইবু, ন ফরাইলে কী অইবু? আল্লাহ, তুঁই ইক্কিনি এক্কানা জাহির গরি দঅ না। আঁই বরদাস্ত গরি ন ফারি দে। এন কইয়েরে ওমর হাঁদনর দেরি নাই। আল্লাহ কদ্দে জিবরিল, দুঁর দে, দুঁর দে, আঁর বন্ধুর সামনে থিয়াই যা। থিয়াইয়েরে কী হইবে? ওয়ালা তুসল্লি আলা আহাদিম মিনহুম মাতা আবাদা। ও রসুল, এই মুনাফেক ন, ইতার ডইল্যা যেতগুন মুনাফেক পৃথিবীর জমিনত আছে, উঅরে সুরত মুলই, ভিতরে নবীর দুশমনি। এ ডইল্যা মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। ও বন্ধু, মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। কোরআন শরীফর আয়াত, সূরা তওবাত। ও বন্ধু, মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। ওয়ালা তাকুম আলা কবরিহি। বন্ধু রে, মুনাফেকর কবর ফর্যন্ত জিয়ারত ন গরাইবে। আঁর বন্ধু যদি মুনাফেকর কবর জিয়ারত গরায়, আঁত্তে ইতারে কবরর ভুতর মাফ গরি দঅন ফরিবু। মুনাফেক বেগ্গুনে ফরে। ওয়াবি কদ্দে ইতারাও ফরে, মওদুদি কদ্দে ইতারাও ফরে, রাফেজি কদ্দে ইতারাও ফরে। ওয়াবি অলে কলমা আরো আঁরাত্তুন শুদ্ধ গরি ফরে। কেন গরি ফরে? লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। ওয়াসাল্লাম। খেয়াল তো ন গরো, যে জবরিন খেয়াল গরিবার। ওয়াসাল্লাম। আকান উনিও না, ওয়াসাল্লাম। বেগ্গুনে কঅ ত মারে, কলমা ন ফরে বুলি কঅর, নবী ন মানে বুলি কঅর, নবীর কলমা তারা শুদ্ধ গরি ফরে দে। কলমা ফরি ফেলিলে ইমানদার নঅ। কলমা ফরিয়েরে যদি ইমানদার অইতো, সংগ্রামর ফরে এই দেশর হিন্দু অলর অবস্থা খুব হারাফ আছিল, লুটফাট গরি নিয়ে গুই দে। তই ইউনে দাড়ি হামাই ন ফারেদে লাম দিয়ে, টুবি উগ্গো হত্তুন ফাড়া ছিরা তোয়াইয়ে, ফাঞ্জাবি উগ্গো দি মুসলমানর ঘাঁড়ার কাছে যাই, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ, ও মা আল্লাহর ওয়াস্তে দুয়া হরাত দঅ। এটাল্লাই ইতে মুসলমান অই গেলে নাকি? আমলে ভরা, আমলে নামাজ, রোজা, হজ, জাকাত, তসবিহ, তাহলিল, ঢিলা কুলুব, আবা কাবা, জুব্বা। ও মারে, যে আজারইল্যা মুলই, মনত দিবু ইতারা বেহেস্তত্তুন ডুম মারি আইবিলি। একবারে হোয়াইয়্যে, দেখতে একবারে হোয়াইয়্যে, ঠোঁড়ো একবারে বুলবুলির ঠোঁড়র ডইল্যা লাল গরি আইস্যে। কিন্তু আঁই কইদ্দে, ইবাত্তে আমল যেতিন থাকিবু থঅক, ইতে কাফের। এহন এই এলাকার মানুষ, হরিণখাইনর মানুষ আল্লাহ গইজ্যো, হুজুর, জমাতে নামাজ ফরে, রোজা রাখে, হেতেন এবাদত গরেদে ইবারে অনে কাফের কেনে কইলেন? আঁহ দে, হ্যাঁ, জর চেক গরিবাল্লাই মিটার উগ্গো ন আছে? এডে গলাই দিয়েরে হতক্ষণ বাদে নিয়ালাইয়েরে ঝাড় মারি, ও 102 ডিগ্রি। মিটারে বাতাইলে না বাতায়। সুন্নি আলেম অলত্তে এন হতুগ্গুন মিটার আছে, এনে গলাই দিলে কেরকেরাই মাতি উডে, মুলই না রে মুলই না, বাটোয়ার রে বাটোয়ার। জাহান্নামি অলর আলামত অইয়্যে দে, চাইর দিন্না নাই, চাল্লিশা নাই, চাইর দিন্না নাই, চাল্লিশা নাই, চাইয়ালুড়ি নাই, ছমাসি নাই, বছরি নাই, নাই, আল্লাহু রব্বি মুহাম্মদ নবী নাই, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, মানুষ কেন আছিল, ভালা আছিল, ইয়ান নাই, কবর তলকিন নাই, কবর জিয়ারত নাই। এরইল্যা হইনে আছে না নাই? এইউন বেগ্গুন মুনাফেক, ইউন সুরত লইয়েরে মুলই সাবর, আঁরারে ধোঁকা দে, বড় গরি কঅ নাউজুবিল্লাহ। আজিয়া এই যে জানাজা ফরিও যে বেয়াদবি শুরু গইজ্যে, বেয়াগ্গুনে এক্কানা জিয়ারত গরাই, জিয়ারত গরাই যেত্তে মুলই সাবে মুনাজাত দিয়ে, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই, ও বুক, ইতারে বলা উগ্গো হঁরার ফান গরো। আরে ওডা, জানাজার ফরে মুনাজাত নাই দে, তুই হন কিতাবত ফাইয়স দে? হ্যাঁ, ইয়ান আঁরাত্তুন শিখি যাবি দে। তোরাত্তে হন এলম নাই, তোরা বাংলা বই ফরি গরু অইন্য গুঁর। আর আঁরা জামেয়াত্তুন ডবল টাইটেল ফাস গরি বাইর অই দে। কদ্দে জানাজার নামাজ ফইজ্যো দে যে কাতারত, এ কাতারত তোঁয়ারা দোয়া ন গইজ্যো। কিয়া? কদ্দে দোয়ার উঅর দোয়া গইল্যে এনে এক্কানা সুন্দর নঅ। যেন আইয়ে হনো ওয়াবি জানাজার ফরে মুনাজাত দেইন ন ফারেদে। ইতারে ভাতর দাওয়াত দিলি, এক্কান তরকারি দিয়েরে আর ন আইন্যো। দেইলে দিয়ে, উদা সাগ দেইলে গরি, আর আইনো নে হনো, আর আইনো নে হনো। কদ্দে ল না দান, ও বুক, তুই এক তরকারি দি খাই ন ফারর, এক শাক খাই না আর আরো চঅর। মুনাজাত বারবার গইল্যে তোত্তে এন গরি খারাফ লাগের কিয়া কঅ। মুনাফেকর কবরও জেয়ারত ন গরিবা, মুনাফেকর জানাজাও ন ফরিবা। তইলে আঁরা তো বহুত জনে যাই জানাজা ফইত্তু। কিরে বা, ইতারা তো আরা বছর মিলাদুন্নবীর বিরুদ্ধে গইজ্যে, তুই গেলি কেন গইজ্যো, আঁর হালতো ভাই। বেড়ি গম আর দাঁত সইস্যো, চিনি দিলে ফোয়াদ অইতো ন। কেন করছো, মহত ভাই? হারাম মুনাফেকর জানাজা ফরন। মরিলে ইন্না লিল্লাহ ন হইবে। জানা দিতে দুশমন রসুল, পাবলিসিটিও, ইন্না লিল্লাহ ন হইবে। মরিলে ইন্না লিল্লাহ ন হইবে। খবরদার, ইতেন মেজান দিলে ন খাইবে। আঁরাত্তু বহুত জনে মেজান খাইতে যাদ্দে না আছে না? তোবা, তোবা। তোবা গরন ফরিবো, কলব জিন্দা অইদে মরি যাইবো গই দুশমনে রসুলর মেজান খাইলে। আল্লাহ পাক আঁরা বেয়াগ্গুনরে বুঝিবেল্লা তৌফিক দান গরক, আমিন কও। কলমা ফরিলি ইমানদার ন। ইমানর ডেফিনেশন তিনখান। একখান অইদে কলমা ফরন, একরারু বিল লিসান, জবানে কলমা ফরি দেঅন, মানে আঁই স্বীকৃতি দিলাম দে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইবা আল্লাহর প্রেরিত রসুল। ইয়েন আঁর জবানে স্বীকৃতি দি। হয়দে 2 নম্বর কি? হয়দে তসদিক বিল জানান, অর্থাৎ আল্লাহর নবীরে আল্লায় দুনিয়াত ফাড়াইবার সমত যেতেকান আধ্যাত্মিক ক্ষমতা দিয়ে, আধ্যাত্মিক ক্ষমতা, মোজেজা, বেয়াক্কিনরে আঁই বিশ্বাস গরিয়েরে কলবর ভিতরে জাগা দিলাম। সুবহানাল্লাহ। ইয়ানরে হয়দে তসদিক বিল জানান, তসদিক বিল জানান। আঁর কলবর ভিতরে আঁই বিশ্বাস গইল্লাম, আল্লায় নবীরে যিন দিয়ে বেয়াক্কিন সত্য, আঁই বিশ্বাস গইল্লাম। হদে ইমানদার অই গিয়ে, ইয়া কি অই গিয়ে? কলমা ফরিলি আর কলমারে বিশ্বাস গইল্লি কি অই যায়? ইমানদার, ইমানদার অই যায়। তবে ফরিফূর্ণ ন অয়, আজো আরেকখান আছে। হদে ইয়েন কি? আমলে বিল আরকান। আজান দিলে নমাজ ফর। আজান দিলে, আজানর আগে ন। আজান দিলে নমাজ ফর। চান উলিলে রোজা রাহ। টিঁয়া ফইছা তাইলে অজ গর। বেশি তাকিলে জকাত দেও। তইলে ইন অইদে আমল, ইন অইদে কি রে বা? আবার হঅ, ইন কি? তইলে উন্দি ইমানও আছে, ইন্দি আমলও আছে। ইমান এবং আমল যেত্তে দুনুয়ান ফা গিয়ে, ইবারে কয়দে মোমেনে কামেল, পরিপূর্ণ ইমানদার, মোমেনে কামেল। ইক্কা খেয়াল করছ? মোমেনে কামেল। ইন জরুরি কথা। আচ্ছা, আর উগ্গা মানুষ নবীর কলমাও ফরে, নবীরে বিশ্বাসও গরে। এহন কি আডে-বাজারে নবীর বিরুদ্ধে হইলে গদা লইতে যায় গই। তইলে ইবাত্তু নবীর মহব্বত বেশি আছে দে না? হদে ইবা ইমানদার অই গিয়ে। কিন্তু ইবা আজান দিলে নোয়াজ ফরে? নবীর মহব্বত তালুদ্দ আছে। বিশ্বাস গরে নবীরে। কিন্তু ইবা আজান দিলে কি ন ফরে? নোয়াজ ন ফরে। চা দোয়ানত বই থাকে, ছেট্টো বই থাকে। ইবা রোজা, চান উলিলে রোজা ন রাকে। ইবা টিঁয়া ফইছা তাইলে অজও ন গরে, জকাতও ন দে। হদে ইবার কি হুকুম হুজুর শরীয়তত? হদে হ্যাঁ, ইবা অইদে মোমেনে ফাসেক। হঅনা, মোমেনে ফাসেক কিয়া? ইবা যেন হাদিস শরীফত আছে, قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، من ترك صلاة متعمدا فقد كفر। হদে হনিক্কা যদি ইচ্ছা গরি নামাজ তরক গরে, কুফরি অইবো। তই বাইনাস সতরত লেখার দে, নয়, ন, ন, কুফরি অইতো ন। কাফের অইলে তো ইমানত্তুন বারি যিবো। أي فسق، أي فسق, ফাসেক অইবো দে। নোয়াজ ন ফরিলে ফাসেক। হঅনা, নোয়াজ ন ফরিলে কি? বেনোয়াজি ইবা ফাসেক। বেরোজাইজ্যে ইবা ফাসেক। অজ ন গরেদে ইবা ফাসেক। জকাত ন দেদে ইবা ফাসেক। তো মোমেনর লিস্টিত নাম আছে। ইবারে হয়দে মোমেনে ফাসেক। ইমান, তো ইমানদারর বুতুর নাম আছে। নোয়াজ ন ফইল্লেও, রোজা ন রাকিলেও, আলসি গরি, আবার ইনসা গরি ন। যদি ইনসা গইজ্জোদে, কাফের অই যিবো গই। আলসি গরি নোয়াজ ন ফরে, রোজা ন রাকে। কিন্তু নবীরে বিশ্বাস গরে, নবীর কলমা ফরে। হয়দে ইবা মোমেনর লিস্টিত আইজো নাম আছে, ইবারে হইবোদে মোমেনে ফাসেক। যিবার ইমানও আছে, আমলও আছে, ইবা মোমেনে কামেল। হদে আচ্ছা, আর উগ্গাত্তে আমলে, তই কোরআন শরীফর শুরু দিত্তুন আঁই এগ্গো আয়াত ফইজ্জি। ومن الناس من يقول آمنا بالله। হতগুন মানুষ আল্লাহর কাছে যাইয়েরে ফরিয়াদ গরেদ্দে, অ হুদা, আঁরা অনর উয়র ইমান আইন্নি। তই, وباليوم الآخر, আঁরা আখেরাতর উয়র ইমান আইন্নি। তে এইল্লা যেত্তে হইয়ি, আল্লাহত্তু খুশি অন দরকার ন? আল্লাহ পেরেশানি অইয়েরে হদ্দে, وما هم بمؤمنين। তোরা কেয়াই ইমানদার ন, বেগ্গুন বেইমান, বেগ্গুন বেইমান, বেগ্গুন বেইমান। কিরে ওয়া? আল্লাহর উয়র ইমান আনিল, আখেরাতর উয়র ইমান আনিল, তঅ কা বেইমান হইল? তইলে বুঝা যাদ্দে তারার ইমান আননান শুদ্ধ ন অয়্যে। তারার ইমান আননান কি ন অয়্যে? শুদ্ধ ন অইল কিয়া? তারা আল্লাহরেও বাদ ন দে, আখেরাতরেও বাদ ন দে। মাঝেদি বাদ দিয়্যে দে রসুলরে। তারা বাদ দিয়্যে দে হারে? তই নবীরে বাদ দিলে ইমান অইবো না? হারন নবী অইলদে ইমান, আর আঁরা যারা নবীর উঅরে ইমান আন্যি, আঁরা অইলদে মোমেন। তই নবী বাদ দিলে ইমান অইবো না? চাই লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ 1 কোটি বার কইলে ইমানদার অইতো ন। একবার যদি কই ফেলায়, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, ইমানদার অই গিয়্যে। ইন বুঝন ফরিবো। তই না বলে হুজুর, এই কলমা তো ইবার হাছে বলে আজরাইল আইবো দে কি সুন্দর নুরানি সুরত লইয়েরে। তই বলে চোখ ফাগাতে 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 একবারে মেলিবের জাগা থাইক্তো ন। এন টাইমত আজরাইলে এই সোন্দর উগ্গুয়া ফুল আনিবো, বেহেস্তি ফুল, বেহেস্তত্তুন উগ্গুয়া ফুল আনিবো। এই ইমানদারর চকুর উদ্দি ফুলউয়া আঁডাই নেতে জানান বলে এ ফুলর ভুতুর গরি যাইবো গই। ইমানদারর জান যাইবো দে ফুলর ভুতুর গরি চকুদি। হোন্দি যাইবো দে? চকুদি, ফুলর ভুতুর গরি। তো এহন মারা গেল, আঁরা হইদ্দি, বাজি জেঁতা ফাল্লার, চোখ খোলা রইয়্যে। ইবার 15 মিনিট আগে জান গেইয়্যে গই। আঁরার করণীয় দে বলে চোখুন খাডাই দঅন, আতগিন সোজা গরি দঅন, জাইম্মান এক্কানা দরো গরি বাঁধি দঅন, মেলি ন যাইবার লাই। সোন্দর গরি ঠেংগিনরে সিধা গরি অঁলে অঁলে বাঁধি দঅন। ইন আঁরার করণীয়, ঠিক না বেঠিক কঅ? আচ্ছা, জানাজা ফড়াইলাম। গোসল দিয়াইলাম, জানাজা ফড়াইলাম, দফন গরিলাম। দফন গরিয়েরে যেঁত্তে আই গেইয়্যি 40 কদম, ফেরেস্তা দুয়া আইস্যে। মালাকাতানে, আসওয়াদানে, আজরাকানে, দুয়া ফেরেস্তা আইস্যে দে, ভয়ানক ফেরেস্তা। এগুনে ফুছল লইলে, "মান রাব্বুকা?" ইবা জোয়াব দি ফেলাইয়্যে দে, "আল্লাহু রব্বি।" "ওয়া মান নবিয়্যুকা?" "মুহাম্মদ নবী।" অনরা মইয়তরে লই যেতে হঅ না ন হঅ? আল্লাহু রব্বি, আবার হঅ আল্লাহু রব্বি। হ্যাঁ, এটা হঅ না ন হঅ? এই ফুছল লইবো দে খবরত, খবরত ফুছল লইবো দে, মান রাব্বুকা? আল্লাহু রব্বি। ওয়া মান নাবিয়্যুকা? মুহাম্মদ নবী। ওয়া মা দীনুকা? দ্বীনিয়াল ইসলাম। ফাস গরি ফেলাইয়্যে। কি গরি ফেলাইয়্যে? ফাস গইজ্জে মত্তর আঁর নবীয়ে হঅ দে, ফাস গইজ্জে দে দেইক্কো না, আঁর উম্মতরে কি রেজাল্ট দিবি দি ফেলা চাই আঁর সাম্মে, আঁর সাম্মে দিবি দে রেজাল্ট, আঁই যেইলে কি ন দিবি। তহন একদল ফেরেস্তা আইস্যে, আইয়েরে খবর ইবারে মোডা গরের, সাবউনা জিরাআন ওয়াসিয়া। হবর ইবারে মোডা গইত্যে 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 70 গজ মোডা গরি ফেলাইয়্যে। ইক্যা 70 গজ, ইক্যা 70 গজ। 40 হাত বাই 40 হাত। এই দেশর হনঅ ডঁর মাইনসর ঘর এত্তো ন থায়, ঠিক না বেঠিক? 40 হাত বাই 40 হাত। আরেক দল ফেরেস্তা আইয়ের কিরে, ইয়ফরিশুনা মিনাল জান্নাহ, জন্নতর বিছানা গরি দের। জন্নতর বিছানা গড়িল্যে, তার মানি জন্নতর তলা যেড়িল্যে, মোমেনর খবরর তলাও এড়িল্যে। হঅ, ইয়ফরিশুনা মিনাল জান্নাহ। আঁই এদিন্নে ক্লাসত ফড়াই দিয়্যি তলাতিন, তাজা তাজা মনত আছে দে। জন্নতর ফোশাক বিছানা গরি দিল, হয় দে জন্নতর তলা যেড়িল্যে, মোমেনর হবরর তলাও এড়িল্যে। তারফর কিরিবো? হয় দে বেলা ইবারে জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দঅ। ওয়া ইয়ালবিসুনা মিনাল জান্নাহ। জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দিল মইয়ত ইবারে। ইবা তার জিন্দে। ফোশাক ফিঁদাই দিয়েরে এবেলা হয় দে, বাবানে মাফতুহানে মিনাল জান্নাহ। জন্নতত্তুন দুইয়ান দরজা খুলি দিয়্যে দে খবরল্লা। খুশবু বু বু গরের, এই দরজাদি দুঁরিলে বেহেস্ত, আবার এই দরজাদি দুঁরি আইলে খবর, চিনি ন ফারেদ্দে খবর হুন্য বেহেস্ত হুন্য, ডাইরেক্ট খবর অইয়্যে দে বেহেস্ত, বরাবর গেইয়্যে। উগ্গুয়া মানুষ মরা যাদ্দে বদকার। দুনিয়াত আছিল দে বদকার, হবরত দি ফেলাইলাম দে বদকার। হালিকে কিয়ামতর মাডত উডিবো দে নেক্কারর কাতারত। তই ফেরেস্তাঅক্কলে ইংসা গরের। অ হুদা, মানুষ ইবা বদকার আছিল। ইবা আজিয়া নেক্কারর কাতারত কেনে আইস্যে? হয় দে, কেনে আইস্যে ন জানো? ইবা আইস্যে দে, ইবার ফোয়া ফাঁচ অক্ত নামাজ ফইজ্জে দে, এড়ে কি হইয়্যে? আল্লাহুম্মাগফিরলি ওয়াল ওয়ালিদাইয়া ওয়াল মান তাওয়ালাদা। আল্লাহ, তুই আঁর হইলজার টুরা মা বাফরে, দাদা দাদিরে মাফ গরি দে। হইয়্যে, দোয়া গইজ্জে। তই হয় দে, যেঁত্তে রমজান আইস্যে, ঘরত ফিতারা আছে দে 10উয়া, বাইর গরি দিয়্যে দে 15উয়া। ক্যা? উগ্গু আঁর বাফর লাই, উগ্গু আঁর মার লাই, উগ্গু আঁর দাদার লাই, উগ্গু আঁর দাদির লাই। হয় দে, ফত্যেক বছর উগ্গুয়া ফিতরা বাইর গরি দিয়্যে দে, সোয়াবিন ইবার একাউন্টত জইম্যে। সোয়াবিন ইবার একাউন্টত জইম্যে। তো কেনে? হয় দে, কোরবান আইলে গুরা গরু দি কোরবান গইত্যে, উগ্গুয়া গরুর সাত শরিক। ইতারা জামাই বউ দুই শরিক দিয়নর ফরে ফাঁচ শরিক দিয়া অইয়্যে, এডে উগ্গুয়া আঁর দাদাল্লাই, উগ্গুয়া আঁর দাদিল্লাই, উগ্গুয়া আঁর বাফল্লাই, উগ্গুয়া আঁর মাল্লাই। হদ্দে ফত্যেক বছর উগ্গুয়া কোরবানির শরিক দিয়ে দে, সওয়াবিন ইবার একাউন্টত জইম্যে। তই মসজিদত চান্দা খোঁজের, হুজুর, আঁই 20 বস্তা, 5 বস্তা আঁর দাদাল্লাই, আঁর দাদিল্লাই আর 5 বস্তা, আর 5 বস্তা আঁর মাল্লাই, 5 বস্তা আঁর বাফল্লাই, 20 বস্তা। এই 20 বস্তার সওয়াবিন ইতারার একাউন্টত জইম্যে, বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। হদ্দে এইভাবে অলি ওয়ারিসর ফক্ষত্তুন সওয়াব দেতে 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 একাউন্ট যেত্তে ফিলাপ অই গেইয়ে গই, আল্লাহ আস্তে গরি ট্রান্সফার গরি দিয়ে দে, তুই নেককারর কাতারত যঅ গই। তইলে তো ফোয়াছা রাখি যন ফরের। وولد صالح يدعو له। নেককার ফোয়া রাখি গেলে মা বাবল্লাই দোয়া গরে। নেককার ফোয়া রাখি গেলে মা বাবল্লাই দোয়া গরে। তো নেককার ফোয়া ন রাখি অনরা তো বেগ্গুন ইস্কুলত গলাই দেঅর। ইস্কুলত গেলে দে এডে বেগ্গুনে কি খোদার ডর থাইবো না? খোদার ডর থাইবো তো আলেম অক্কলত্তে। إنما يخشى الله من عباده العلماء। উগ্গা আলেম, তোঁয়ার চোগত যেডিল্লে খারাপ অইবো, ইবা এশার নামাজ ন ফরি ঘুম যাইলে ছটফট ছটফট গরিবো, নোয়াজ ন ফরি, এশার নোয়াজ ন ফরি। উডি আবার উজু কালাম মানে এশা ফইজ্যের, তর শান্তি ঘুম আইস্যে। উগ্গা বাংলাতে শুক্রবার যাই, রাইত দেবো যে ইতে গিয়ে গেছে, নোয়াজর খবর আছে না? গোসাই জানি বলে। হানিক্যে তো খোদার ডর আছে। হইবো, নমাজ ন ফইল্লে কি অবস্থা অইবো? খোদার ডর আছে। আর উইবাত্তে তো ডর ইয়ান নাই। মাইনষে ফরত দিতে অ ফরত দে। এলম দিয়েরে ফরন না। এতল্লাই এই নেককার ফোয়াছা রাখি গেলে, নেককার ফোয়াছা রাখি গেলে মা বাবল্লাই দোয়া গরে। আর ইউন, ইউনর দোয়া দি ফার গরন ফইত্তো ন, ইউনর উছিলা দি ফার অন ফরিবো দে। আঁরার আল্লামা নুরুচ্ছফা নঈমী সাহেব হুজুর, গোষ্ঠীর মওলা আবির সাহেব ইন্তেকাল ফরমাইয়ে। জামেয়ার প্রিন্সিপাল আছিল এক সমত, মওলা ওয়াকারউদ্দিন সাহেব হুজুরর ফরে। তই নুরুচ্ছফা নঈমী সাহেব হুজুর জানাজাত আইস্যে, হদ্দে, বা, জানাজাত আইলি, কেয়ারে দিবেল্লা আইবে, কেয়াত্তুন লইবেল্লা আইবে। হয় কেন? হদ্দে মইয়ত যুদি যারা আইস্যে তারাত্তুন নিরিশ অয় দে, তইলে আঁরা বেগ্গুনর দ্বারায় মইয়ত ইবা ফার অই যিবে গই। আর যুদি মইয়ত বেশি সরস অয় দে, ইবার উছিলায় আঁরার গুনা মাফ অই যিবে গই। আঁর হতা খেয়াল গইজ্জন না? এতল্লা কেয়াত্তুন লইবেল্লা যিবে, কেয়ারে দিবেল্লা যিবে, দিবেল্লা যিবে। আজিয়া শেরে বাংলা কেবলায়ে কাবা ওয়াইজ গইত্তো গিয়ে দে সানি খোনকার মসজিদ। নাম উইন্ন তো সানি খোনকার? হই নোয়াপাড়া ফথরআডর দইনদি 1 মাইল গেলে আইজ্জো গম্বুজ আছে। অনরার ইয়ানর মানে বয়স অই, 250-300 বছর বয়স অই। ইয়ারে উজুর, শেরে বাংলা উজুর ওয়াইজ গইত্তো গিয়ে। তই শেরে বাংলা উজুর ওয়াইজ গইত্তো গেলে শতখানি মুলই যায়। খাতা কলম লইয়েরে যায়, উজুরে হত্তুন হত্তুন হরি লেকিবেল্লাই। তই ভাত খাইতো বইস্যে, মুলই গই ভাত তরকারি তুলি দের। উজুর ফেরেশান, কারণ উজুর উর্গুমা মানুষ, এদুয়া ভাত খায়। যিয়েত্তুন মনে হয় লইয়েরে হাইবো। ইতে একবার বেগ্গিন তুলি দের। উজুরে যেত্তে ফেরেশানি দেহাইয়ে কি, গিরিস আছিল দে বাতা মোয়া মিক্যে, গিরিস। গিরিস তো হদ্দে, উজুর, আঁই এক্কান বেয়াদবি গরিত ফাইজ্জুম না? হদ্দে, বা, কি গরিবে গরি ফেল। শেরে বাংলা হুজুর বুঝদু, গালর আগরিলে উজুর হলা যাইতো গই। বা, কি গরিবে গরি ফেল। হদ্দে, হুজুর, অনরে যিবা তরকারি তুলি দে, লই দের, ইবা আঁরার মসজিদর ইমাম। তই এহন ইবা কি সুন্নি না মুন্নি আঁরা ধরিত ন ফারির, ইবা অক্কল চালান হর বর হতা। অনে আজি এক্কা ধরি দঅ। শেরে বাংলা হুজুরে বাঘে গরু দেইক্যে ফান, "হেই মুলই, উট, উট। ঠিক আছে, আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান, হইবিলা? হইবিলা, আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান?" ইবা বলে, "নে, নে, নে, কাফের।" হদ্দে, অডা, আফিন বিহারি কিতাব চোর ধরা খাইয়ে রে, ধরা খাইয়ে, আফিন বিহারি কিতাব চোর। ইতে আরো সুলুসু ফুসু গরি তরকারি লই দে তারে, বাদুত তুলি লই তারা। শেরে বাংলা হুজুরে ধরি ফেলাইয়ে না? আর কেউ ধরিত ফাইজ্যে না? আরো একে ডেইলি হইত্তে ধরিত ফারি। ইমানত্তুন বড় সম্পদ আর কিছু আছে? অইছে, ন মাতে। এই এডে আজি বুড়ো অইয়্যি, কেতে 70 বছর, 80 বছর অইয়্যি তো। তই ইউন ইয়া অলর অই গেইয়ে গই, হাম হরচ গরিত ন ফারে। ওই মসদ বিডে ইয়র ঘরত থাকে। তই মসদ বিডে বুড়ো বেগ্গুন এক্কানে থইলে হদ্দে, "ভাই, তুঁই অ দা, আঁই অরিণখাইনত জন্মগ্রহণ গইজ্জি।" হদ্দে, "ভাই, রত বলার ফিলাই, যস কিয়াতে গেইয়ে গই।" এহন একখান দোয়া গরিবে দে, ইমান না লইয়েরে যাইবার লাই। ঠিক নে? ধরো আর ন মাতা, আঁর ইক্কা চঅ। এহন একখান দোয়া গরিবে দে, কি লই যাইবার লাই? কেয়া ইবে তো ন হইলি, আঁই 10 দুন সম্পত্তির মালিক। আঁই 5 দুন আঁর ফোয়াছারে দি ফেলাইয়ুম, আর 5 দুন আঁই একখান দলামোচা গরি হবরত নিতে ইবান দোয়া গইজ্জুম। এন হইয়ে না কেয়া? কেয়া এডিলে হইয়ে না? আচ্ছা, আঁরার ইবে শিমুল ভাই তো চিনন অনরা। আঁরার কেডিএস খলিল সঅর ভাগিনা। খলিল সঅর তুন বড় দৌলতঅলা ইন্দি তো আর নাই। কেন নে? আচ্ছা, ইবে হনদিন হইত ফারিবো না, অবাই রে, তোরা গরি লই যাইস, আঁরগিন বেগ্গিন দলামোচা গরি আঁর হবরত গলাই দিস। ফারিবো না? ফারিবো না? ফাইত্তো না। তইলে ইমান না লই যাইবো দে, ইমানর তুন বড় দৌলত পৃথিবীত আর কিছু নাই। ইমানদার যেঁত্তে মারা যায়, যে কাতারত জানাজা ফইজ্জো, এ কাতারত দোয়া ন গইজ্জো। কেয়া? জানাজা ইবেও দোয়া, জানাজা ইবে নমাজ ন। এডে রুকু আছে না? এডে সইদা আছে না? এডেও দোয়া গইজ্জি দে, কি হইয়ি দে? হ্যাঁ? এডেও দোয়া, দোয়া গইজ্জি দে, আল্লাহ, এই মাইয়তরে তুঁই মাফ গরি দিও, ইন হইয়ি দে। আর দোয়াউ লিহাজাল মাইয়তি। হতা তই ইবেও দোয়া। তই দোয়ার দোয়া ন গরিবে, কি গরিবে? কাতার ভাঙ্গি ফেলাইবে। ভাঙ্গি মাইয়তরে গোল গরি থিয়াই একবার সূরা ফাতিহা, তিনবার কুলহু আল্লাহ শরীফ বিসমিল্লাহর সাথে আদায় গরিবে, তিনবার দরুদ শরীফ আদায় গরিবে। তখন হয় যে একজনর পক্ষর তুন এক খতম কোরআন আদায় অইয়ে। তইলে 1000 মানুষ যদি আসি যায়, 1000 খতম কোরআন অইয়ে না ন অয়? এবারে অনে গরিও। তই লাম্বা গরি মুনাজাত গরো, আল্লাহ, এবেলা নাম ধরি হইবে, আল্লাহ, আব্দুল জব্বারের বেটা আবুল কাশেম, শীত গলাইলিয়ে না কেন? আব্দুল জব্বারের বেটা আবুল কাশেম আজিয়া আঁরার তুন বিদায় লইয়েরে যারগুই। আল্লাহ রে, ইবে আইতে বেলা জোয়ার শীত কম, অনে গর দে ও। কে কইরনো? আল্লাহ, ইবে আঁরার তুন বিদায় লইয়েরে যারগুই। আল্লাহ রে, 1000 মানুষ জানাজা ফইজ্জি, 1000 খতম কোরআন শরীফ আদায় অইয়ে। আল্লাহ, তুঁই সওয়াব ইবার রুহ পাকত ফোঁছাই দঅ। আল্লাহ, তুঁই ইবারে হবরত গেলে আঁর নবীরে চিনিবার লাই তৌফিক দান গরি দঅ। আমিন হঅন। আল্লাহ, ইবারে হবরর মইধ্যে সওয়াল জোয়াব আসান গরি দিও। আল্লাহ, ইবারে হবরর মইধ্যে জন্নতর ফোশাক ফিঁদাই দিও। ইবারে জন্নতর বিছানা গরি দিও। ইন হঅন কি মানা না? ইন হঅন মানা না? এডিল্যা উগ্গা মানুষ আছিল, ইবার নাম আব্দুল্লাহ ইবনে উবাই ইবনে সুলুল, মদিনা শরীফর এক নম্বর মুনাফিক। 1000 সৈন্য লইয়েরে, রসুল 3000 সৈন্য লই যুদ্ধ গইত্তো যার ওহুদত। ফঁতত যাইয়েরে তে 300 লইয়েরে জুদা গিয়ে। 300 লইয়েরে আঁর নবীর ফিছেত্তুন সরি গিয়ে। ইয়ান নবীরে কষ্ট দিয়ে না ন দে? 300 লইয়েরে সরি যন মানে নবীরে কষ্ট দেন না? আর আধা ফঁতত। বারবার নবীর সৈন্যরে মাইত্তো চার। হুজুরে হদ্দে বা, এট্টে আঁর ফাই, ইতে মুনাফেক, ইতে হাতুন বোঁদা গলইয়ে। ইতে আঁরারে মদিনা শরীফ হইলে আঁই ইতেরে বাদ দিয়েরে আইতাম। ফঁতত আনি ইতে আঁরারে কষ্ট দেদ্দে, ইতে হাতুন বোঁদা টোঁদা হাইয়ে। হদ্দে বা, চলো আঁরা 700 লইয়েরে যাইগই। আল্লাহ যদি আঁরার ওয়ারে থাকে, 700 লইয়েরেও বিজয় লাভ গইজ্জুম। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। এই মুনাফেক হুজুরর বদদোয়া লাগি গিয়ে দে। ও শান্তির আড়নি দি যায়। ফরি উগ্গা ইন্দি, উগ্গা ইন্দি, উগ্গা ইন্দি। হঅরর চোরা অবাজি, বেয়াগ্গিন খুলি ফেলাইলে ফাঁচ ছয় জোর অইবো, এক বাইর অইবো। এতাগিন হঅর। হঅর বেশ ফিন্দিলে বুজুর্গ অই যাইতো। আস্তাগফিরুল্লাহ। ওয়াইজ গত্তে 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 মানুষ জমা ফেলি শেষে হদ্দে বা, এক কথা খেয়াল রাখিও, রসুল সশরীরে মেরাজ ন যায়। স্বপনত গিয়ে দে, স্বপনত। মারি দিয়ে না বলে গোড়া বেড়াই? আচ্ছা। আরেক জাগা দি গেই ওয়াইজ গত্তে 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 মানুষ জমা ফেলি হদ্দে বা, হতাক্কান খেয়াল রাখিও, নবী নূর ন, নবী মেডি। আরেক জাগাত গিয়ে ওয়াইজ গত্তে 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 মানুষ জমা ফেলি হদ্দে বা, নবী গায়েব ন জানে, গায়েব জানিলে শিরিক অইবো। আরেক জাগাত গিয়ে ওয়াইজ গত্তে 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 একবারে মানুষ জমা ফেলি শেষে হদ্দে বা, রসুল আঁরার ডইল্লা মানুষ, আঁডত গিয়ে, আঁডত গিয়ে, বিয়ে গইজ্জে, শাদি গইজ্জে, ও ইয়ে যাও ইয়ে। তইলে ইন বেগ্গিন মুনাফিকি না? মুনাফিকি না? অবাজি, হঠাৎ গরি তে মরি গিয়ে। মরি গিয়ে আর আল্লাহর মর্জি, তার ফোয়া আছিল দে চারগো ফাঁচ্চো, বেগ্গুন রসুলর সাহাবা, বেগ্গুন নবীর সাহাবা। ইতারা দুঁরি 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 আইস্যি, ইয়া রসুলাল্লাহ, একখান খুশির খবর আছে। কি? কি হান হইবো? হুজুর, আঁরার মুনাফিক্কে মরি গিয়ে। খোঁজ জাননি? হুজুর, আঁরার মুনাফিক্কে মরি গিয়ে। তো হদ্দে, কেন অইবো? হদ্দে, হুজুর, ফতোয়া তো আল্লাহ দি ফেলাইয়ে। হইয়ে দে, ইন্নাল মুনাফিকিনা ফিদ দারকিল আসফালি মিনান নার। মুনাফিকর জাগা জাহান্নামর নিম্নস্তরে। মুনাফিকর জাগা হডে? জাহান্নামর নিম্নস্তরে। তো হুজুর গুরা গুরা আসের। হদ্দে, ফতোয়া তো শাস্তি দি ফেলাইয়ে দে, তো অহন করে। তো হদ্দে, হুজুর, আঁরার মুনাফিক্কেত্তে আইজো পর্যন্ত বেহেস্ত যাইবার এক্কান রাস্তা আছে। হদ্দে, ভাই, ইয়ান হন্নান হ চাই? হদ্দে, ইয়ান অইয়ে দে, আল্লাহর মাহবুব নবী যুদি আঁরার মুনাফিক্কের জানাজা ফরি দে, আঁরার মুনাফিক্কেরে যুদি কিনা আলে দিলে মাফ গরি দে, তইলে আইজো আবার বেহেস্ত। হুজুর নামাতিত্তে হঅর ফিন্দের। তো হঅর ফিন্দের দে, ইতারা মনত গরের দে, হুজুর জানাজাত যাইবু। হঅর ফিন্দি বারি দরবার অই গিয়ে। ফিছদি আছিল দে সৈয়দনা ওমর ইবনুল খাত্তাব রাদিয়াল্লাহু তাআলা, খলিফাতুল মুসলিমিন। ইবা আতিক্কে গুজরি হান্দি উইট্যে, খোদা, খোদা রে, এই মুনাফিকে কঠিন মুনাফিকি গইজ্যে, তোঁয়ার নবীও জানে, তুঁইও জানো। ইয়ার ফরও আজিয়ে তোঁয়ার নবী যার দে ইবার জানাজা ফরিবার লাই। আল্লাহ, তোঁয়ার নবীরে সাম্মদিত্তে মানা গইজ্যোম দে, এত্তর ক্ষমতা আঁত্তে নাই, ইয়ান বেয়াদবি অই যাইবো। আল্লাহ রে, নবী যুদি আজিয়া জানাজা ফরি ফেলাই দঅ, কিয়ামত ফর্যন্ত মুনাফিকর জানাজা ফরন্নান আজিয়া আঁরার লাই সুন্নত রসুল অই যিবু গই। ও আল্লাহ, ও আল্লাহ, তোঁয়ার কাছে ফরিয়াদ গরি দে। আল্লাহ, যিয়ান হক ইয়ান এক্কানা জাহির গরি দঅ না। আঁর নবী জানাজা ফরাইলে ঠিক অইবু, না ন ফরাইলে ঠিক অইবু? আল্লাহ, তুঁই ইক্কিনি এক্কানা জাহির গরি দঅ না। আঁই বরদাস্ত গরি ন ফারি দে। এন হইয়েরে ওমর হাঁদানোর দেরি নাই, আল্লাহ কদ্দে, জিবরিল, দুঁর দে, দুঁর দে, আঁর বন্ধুর সাম্মে থিয়াই যা। থিয়াইয়েরে কি হইবা? ওয়ালা তুসাল্লি আলা আহাদিম মিনহুম মাতা আবাদা। ও রসুল, এই মুনাফেক ন, ইতার ডইল্যা যেতগ্যুন মুনাফেক পৃথিবীর জমিনত আছে, হঅরে চঅরে মলই, ভিতরে নবীর দুশমনি, এডইল্যা মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। ও বন্ধু, মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। কোরআন শরীফর আয়াত, সূরা তওবাত। ও বন্ধু, মুনাফেকর জানাজা ন ফরিবা। ওয়ালা তাকুম আলা কবরিহি। বন্ধুরে, মুনাফেকর কবর ফর্যন্ত জিয়ারত ন গরাইবা। আঁর বন্ধু যুদি মুনাফেকর কবর জিয়ারত গরায়, আঁত্তে ইতারে কবরর ভুতর মাফ গরি দঅন ফরিবু।